Kaya Israelkunu tjuṯa anangi Kainantakutu munuya nguṟurpa wirkanu apu puḻkangka. Ngura nyara paluṟu ini Tjainainya, ngura miḻmiḻpa. Ka apu nyara palula Godalu tjukurpa puḻka mulapa wangkangi aṉangu tjuṯangku kuliṟa nintiringkunytjaku munu wangaṉara tjukaṟuru nyinanytjaku. Palu Godanya ukalingu waṟu winki apu nyara palulakutu. Ka apu panya paluṟu uringu munu puyu puḻka ngaṟangi. Ka Godalu watjaṉu Mosenya, "Ngayulakutu ngalya-tatila puḻi nyanga katu." Ka Mosenya mulapaṯu katu tatinu palulakutu. Ka Godalu palunya tjukurpa panya puḻka mulapa walkatjuṟa ungu tjiwa kutjarangka munu watjaṉu, "Nintinma tjananya nyanga ngayuku tjukurpa tjana kuliṟa wangaṉara tjukaṟuru mulapa nyinanytjaku." Ka Mosenya rawa ma-nyinangi apu katu piṟa kutju nguwanpa, tjiṟirpi 40. Kaya aṉangu tjuṯa panya palumpa paṯaṟa-paṯaṟa pakuringu munuya puṯu kuliningi, "Mosenya yaalaṟa maḻaku pitjaku?" Munuya palulanguṟu tjana Moseku kuṯangka wangkangu Aaronta, "Awai, wanyulampa nganampa God palyala. Mosenya panya tjinguṟu maḻaku pitjanytja wiya." Ka Aarontu watjaṉu tjananya, "Uwa palya, ngalya-katiya ring pinatja tjuṯa ngayulakutu, kaṉa ngayulu ringnguṟu kutjupa kutjupa palyalku nyura waḻkuntjaku." Ka ring tjuṯa katinyangka paluṟu palyaṉu puluka puluka. Kaya aṉangu tjuṯangku nyakula watjaṉu, "Nyangatjalampa God panya nganaṉanya Itjipalanguṟu pakaltjingaṟa katinytjanya." Munuya Godanyanmaṟa waḻkuningi puluka puluka panya palunya mulapa-palku. Ka tjananya Godalu walunyangu ngunti waḻkunnyangka munu tjanampa mirpaṉaringi puḻkaṟa munu watjaṉu Mosela, "Ngayuluṉa tjananya kuwari ukalingkula uwankara iluntananyi." Palu Moselu tjanampa ngaḻṯuringkula Godala anga-wangkangi. Ka tjananya wantingu uwankara iluntankuwiyangku tjara kutju iluntanu. Ka Moselu apu katunguṟu ukalingangi tjiwa kutjaratjara panya Godaku tjukurtjara, munu tjananya walunyangu aṉangu tjuṯangku puluka puluka panya Godanyanmaṟa waḻkunnyangka, munu nyakula puḻkaṟa mirpaṉarira tjiwa panya kutjara aṉṯa-waṉingu, ka kaṯakatingu, munu paluṟu puluka puluka panya ngalypa-ngalypa mantjiṟa kaṯantaṟa minya-minyaṉu. Munu Moselu watjaṉu aṉangu panya tjuṯangka, "Mayatja Godaku mukuringkulaya ngalya-pitja ngayulakutu." Kaya tjuṯa pitjangu Moselakutu. Kaya tjuṯa kutjupangku kuliṟa wantingu palulakutu ankunytja wiyangku. Ka paluṟu piṟuku watjaṉu, "Ngayulakutu pitjanytja tjuṯangkuya ankula iluntara tjananya, panya tjana Mayatja Godanya wantinyi." Kaya ankula palunya tjananya iluntanu aṉangu tjuṯa mulapa, 3,000. Ka Moselu piṟuku mantjinu apu tjiwa kutjara kutjupa, munu katukutu tatinu Godalakutu. Ka piṟuku paluṟu tjiwangka panya walkatjuṟa ungu tjukurpa panya puḻka palunya tjananyaṯu. Ka panya tjanala ukalingkula Moselu nintiningi aṉangu tjuṯangka.